Ол билдинмес тибет дылыңны: мени өлүрбейн көр. Мен ол дылды билир эвес мен. Мээң сүнезиним азар, хоржок деп турган-дыр. Мен ону чугаалап турайн, сүнезин азар деп бо. Ынчаарга Цин империязының манчы хааны, мени өлүрбейн көр, мени кээргеп көр дээн-дир бо. Ам сээң манчы хаан бар бе? Ам чок. Император Цинской империи, меня не убивай, меня пощади дээн-дир бо. Бо кортук, бо рабствоның, бо кулствоның херечизи бо-дур. Мени өлүрбейн көр деп баар. Ындыг эвес турган кижи алыр деп турган, бо коргунчуг бо. Анаа халдай бээр ийин бо, адыг мен дээш бо, эзир мен дээш бо, арзылаң мен дээш бо. Мен шыдаар мен, күштүг мен бо, кадык мен дээштиң. Ол бүдүн бо Ада-дээриниң, Кудай-дээриниң, Деңгер-дээриниң, ие-чериниң, бо сугларның, бо тайгаларның, ол ыяш-дажының ол күжүн бодунче аппаргаш, бүдүн делегейни тиилеп каар мен деп чораан болар. Ам ындыг эвес-тир ийин, ам мында кортук бо. Кайнаар киир шаапкан ийин, бир анаа бир караңгы азыгже киир шаапкан ийин. Кортук байдалче киирген дээштиң ол. Ол дээрге кортук байдалче киирген, аарыг-аржыктың демдээ. Айыыл-халаптар савазы-дыр ол. Ядарап түрээриниң демдээ-дир. Ол черде чүү киржип-тир деп? Бо тибетский Долгьял. Ол Долгьял деп чүве мында буддизм иштинде-дир. Бо келген чүве тибетский Долгьял деп чүве. Ол Долгьял дээрге эң айыылдыг херек-тир ол. Шугден деп бир кижиниң адаан чүвези-дир Долгьял, Долгьял ол. Ол ам фашистерниң база, Гитлерниң база өөренип турган чери вообще. Ол улустар улустары. Ол делегейде улустарның байын шуптузун эжелеп алыр бис. Бо ол тибетский Долгьялдың ачызы-биле постоянно оболванивание деп турар сен бо, постоянно мелегейленип турзун кылдыр. Оортан чарлыр вообще. Это Долгьял деп чүве. Таптыг хайгаарап ону билир диин, ребята. Аза чүгүрер, ону «Алас» дээш ойладып турар бис бо эртенден. Буддологтар эндерик-тир бо шууда, оларда машина, чүве чок. Ам бо шамановедтер чок ийин. Чаңгыс Кенин-Лопсанывыс бо, хөөкүй. Кыраан-дыр ам шууда. Ол чаа сорук киирип олур. Маңаа бир уруг ам чаа кирип алдым деп келди. Шамановед черинде чедип алырымза, амырап-ла турар деп. Чаа, өөрен дидим, ийи чыл өөренир мен ам деп чор ийин. Ол алыс база чонда дээштиг кылып чоруур кижи. Шамановед дээрге, шаманизм дээрге, бо хамчылга дээрге бо бойдус. Бойдусту камгалаар, бистерни камнаар, камгалаар. Бойдустуң күжү-биле. Бойдус узуткаттынар болза-даа, кижи база чок-тур ийин. Ынчангаштың бо хамчылгага тураскаал, чүнү-даа кылбайн, че болзун дээн олар. Чүгле анаа буддизм дээштиң, анаа Долгьял дээштиң, тибетский ламаизм дээштиң чоруп берген. Кенин-Лопсанга-даа тураскаал тургузуп берзе. Ол дээрге бүдүн делегейге ол Тываны алдаржыдып каан кижи ийин. Бүдүн делегейниң ол дириг эртинези кылдыр ам. Бо Америкада кандыг дуу бир ындыг кончуг эртемденнер чери канчап ол кижиге дириг эртинени берген. Чаңгыс ол кижиге. Ону бодап көрүңер силер. Тостуң аттар диди, о, ат сава бады-даа бады. Шуут суур бүрүзүнде субурган. Бир суурга бир субурган тудуптарга, 3 чыл иштинде ол суурдан 60 хире аныяк кижи аппаар-дыр. Ол субурганда туткан-даа улустар, анаа тутпаан-даа улустар. Ол акша берип турган хамыызы чок болур. Кандыг коргунчуг. Ол субурганда соок өлүм кээп, улустарже ол мынчалдыр кээп турар. Ынчаарга ол аарыг-аржыктан-даа өлүп турар, айыыл-халаптан-даа өлүп турар, яза ядарап түреп-даа турар тывалар. Шаанда, бурун шагдан тура бо чоокку үелерге чедир бодаарда, Тывага чаңгыс-даа субурган турбаан. Тыва чон бис каш борбак чон-дур бис, хоржок. Бис кырлып баар бис, каш борбак чон. Биске субурганнар херээ чок дээштиң, шаанда ол субурган тудуп баарга, бурун шагда. Бо ол Эрзинде-даа, мурнунда ол Чадаанада-даа. Тыва чон тура халышкан бо дээр ийин. Субурган тударга, оозун бузуп октааш, субурганны туттурбайн турган. Ооң фундамент-даа кайда, чүзү-даа кайда, чок. Овааларны, конечно, бир янзы-дыр бо. Оваа дээрге кижи оваарнып чурттаар. Аарыгдан-даа оваарныр, айыыл-халаптан-даа оваарнып чурттаар. Ол орукка-даа чорза, кижи оваарнып чоруур. Орукта кайда чүү турар, оңгар-чиңгир-даа турар дуу. Дуй туруп каан-даа турар, чыдар, турар, шаанда аъттыг-даа чорда, тевелерлиг-даа чоруп турда, орукка оваарынчалыг чоруңар деп улустар айтып чораан үргүлчү. Ол ам бо үеде машина-техниканың көвүдээни кончуг ийин бо. Бо үеде шууда дендии оваарныр үе келген-дир ам. Орукта дыка берге-дир. Айыыл-халаптарның хөйүн кайгаар сен. Ынчангаштың мен ам улуг кижи мен, хар-назыным улгаткан. Ам чедер деп турду кижи. Ам бо даваа аалды-даа, өске-даа бо сөөк чоннарны ам кээргээштиң, ам бо оваалар соондан шаанда кырганнарым чалап чораан. Ол овааларны эки сегиредип, ону эки кылып, ол дагып эгелээр дээштиң, бо Кызылдың адаанда шаавыс-биле дөрт чүгүнде эң-не кол-кол ортаже чоруур бүктеринде оваалар тургузуп калдывыс бо. Адыг-Ээренниң улуг шаарак хамнары, улуг хамнар, эр хамнар. Ам ол ынчаштың ол 2 чыл бурунгаар, 3 чыл бурунгаар турза-даа, ол Тос-Булакта бертинде, ол артында ол оваа. Ол шаанда «Центр Азияны» кылыр дээштиң, ол Тос-Дээрниң ол ажырыктың ол оваазын буза үстүргештиң, ынаар машинага чүдүргеш, ынаар төкпүн. Черин ол овааларны дыка хөй, ол оваа дыка хөй, үстүнде чыглып берген. Ону 3 чыл бурунгаар тургузуп калдывыс. А ол овааны база кактыргаш, сегиредип калдывыс. Ынчаштың ам беш оваа болуп тур амдыызында. Бо кожууннарның бо даргалары, бо суму даргалары ол чоогунда турар, ол ортада турар, ол ортада турар овааларын ол боттарының ол сеткили-биле, чоннуң-даа күжү-биле ол овааларын сегиретсин. Бо дөрт чүкте тургузуп каан овааларны көрүп алзын, кандыг боор-дур, канчаар кылып каан-дыр. Силерде шеверлер бар ла хөй. Ыяш-дажын-даа хамыкча кылыр. Ол шаандагы боор дүрзү ынды-дыр. Ол овааның ол ортузунда чыда бар. Бедик чыда. Чыданың кырында, шижинде хонуп орар эзир бар. Ол чалгын ураан эзир. Ам чаа дээрге ол эзир шашчыжы, кайда-даа, чүде-даа алдырбайн, капшагай, эки эрес-дидим, ону хөглүг-омак ортуже чоруңар дээн болур. Ону ол аттар бажы ол ортун айтыр, бир ат ынаар көрүнген, бир ат бээр көрүнген, ол ортун эт бир айтыр. Ол аттар бажы дээрге ол чорук чогузун дээш ийин. Тыва кижиниң ам черле бурун шагдан тура-ла аът дээрге ол кижиниң чорук-чоруунда мынчаарда хөлгези-дир ол. Ынчангаш оруктар ынаар арыг, мынаар арыг болзун дээштиң, аттың сүлдезин ында кылып каан чер-дир. Сүлде дээрге өгбе камгалалы дээр. Өгбелерниң камгалалы-дыр. Сүлде дээрге өгбе камгалалы. Ол защита от предков дээр ону. Оон соонда бо ында согун бар. Кылып каан ол алдын согун. Ол согун ам чижээлээрге барыын чүкче, ол арттың бетинде Шаара-Артта турган болза, барыын чүк углап каан-дыр. Чүге дээрге ол согун ынаар сени оруңну аштап чоруур, арыглап чоруур. Ол чижээлээрге ам чөөн чүкче яран орук база ынаар углааш, ынаар талыыр-ла ой. База дуу районнар Тожу-Тажы дээш дуу ынаар шуут, Каа-Хем дээш. Чижээлээрге бо Эрзин дээш, дуу бээр Кунгуртуг, дуу ынаар чоруур бо. Таңды чоруур оруктуг. Эден ол Шаара ам ол Чедер артының кырында база согун ынаар углап каан. Ону барыын чүктүң база болду, ол Шаара арттың кырында ол дээрге дөө Өвүр, Мөңгүн-Тайга, дуу Улуг-Хем, Чөөн-Хемчик, Барыын-Хемчик, Сүт-Хөл, Бай-Тайга дээштиң ынаар чоруп бээрге, ол орта ол ынаар ол согун чок бар. Ам бо мында бистиң бо эви турар бо соңгу чүк талазында Кызылдың, ол ында стоянка бар, ооң чанында оваа тургузуп калдывыс, база-ла ол согун айтып каан турар, аттар бажы база ынаар, бээр. Элик. Бу элик дуу сыыр чежүжелер. Ында соорган азы каан чада болзун. Оруктары соорган бос-бос ийин бо. Өлүм-чидим шуут ада бо айыыл-халавында шуут келип бээр. Коргунчуг-дур ол шуут-ла. Ол ана чок барган улустарны тургузуп бээр дивес ийин, энделер. Ол бетте ынаар. Ол черден. Оларның бурун шагда эндеп тургузуп каан черлер бар ол. Ол субурганнар, мында кижи ажааашкыны эрткен черлер. Кижилерни өрттеткештиң, ол намыс шугазы ынаар өрттеткеш, ынаар сөөгүн соктааш, ынаар кудар, чыдыр ынаар, кырында-кырында ындыг аймак черлер бар. Ол оларның кижилер миллиард беш кижилерде кижи ажаажы чок болган, кижи ажаажы. Ынчап тура ийин. Биске ам кижилерни ажаар бо черлер баш бо, тыва кижи ам тыва черинге төрүттүнгештиң, оозун кадарга, тыва чери шуут-ла баар-ла ийин. Оозун бо амыдыралды хамык черлер база бертеп турар ийин бо хөгжүвес чүвес, база хамык субурганнар бо. Ам бо хамык болду ол. Лама-даа ында келген ол. Кара сагыш боодан турза канчаар, коргунчуг. Ол демирден ынаар сөөртүрге, ол күн сөөртүрге база ол кеже беш херек чок бар деп. Ол ярка ол орка куруккан. Ында ол эже бар чүк. Чандыр орган ол. Бо Кара-Хаак. Кара-Хаак биле бо, Сайын эже бар ол белдиринге бир кончуг улуг машина бо бичии машинаны таварып каапты, чок. Чаш уруглар безин чок болду. Ол чыл ол аны чок турду, туттар, үзүлбе дээш. Ону дыңнаан-даа боор силер ону. Ол хүн болган ийин. Ону сактып алыңар силер. Ол тура багай чүве деп, бир оон соонда ындыг болуп турду дедаан. Ам деп бис көөр эвес бис. Бис чонувус дээш кылып чоруур бис. Дириг чурттазын, эки амыдырал-чуртталгалыг болзуннар. Чаш ажы-төл база кадык-шыырак, база аныяктар база кадык-шыырак, эки ажыл-иштиг, эки эртем-билиглиг болзун дээштиң, келир үези эки болзун дээштиң, амыдырал-чуртталгазы эки болзун, орук-чирикке чорда-даа база озал-ондакка таварышпазын дээштиң, айыыл-халап турбазын дээштиң, эки өөрүшкүлүг, эки орук-чирикке чоруп чорзун дээштиң кылган. Ам ол овааларны ол кылып каан-дыр бис дөрт чүкче. Орта бак айыыл, база орта булакка тарадыр бис. Олар ол ында ол улустар аңаа турганда хамык эки чүвелер дилеп, сүт-саанын чажып, ол чаламазын чалап-даа турар ол. Азып-даа турар чаламазын, бичии чай, значит, ол шуут ана караңгыда эртер улустар ана шуут ана дыка хөй скорость эртер. Ындыг эвес, орта чоок кызыгаарлаар, ол скорозун дораан 40-че бадырыптар, хамык чаңын кылыр болза. Утура дүшпес-даа дээрге ол-дур ол, херек-тир ол. Оваалар мурнунга-даа кончуг халып эртер улустар дээрге, ол база айыыл-халаптарга таваржырының демдээ-дир ол кончуг. Хүндүлээр ол кижи өгбелериниң чаңчылын. Оваа дээрге бурун шагдан туруп келген чүве-дир. Ол колдуунда бо Сүбедей үезинде кожа салып турган чүве-дир ол овааларны. Бир арттан бир артка чедир озал-ондак чок, оваадан бээр улус орукка чорзун дээш салып турган. Оон соонда ол оваага өгбелер чыглып келир, өгбелер. Оон соонда чер ээлери, тайга ээлери, суг ээлери. Ол тайга-сын ээлери ол келгештиң ол оваага чүве чемненир үргүлчү. Ол саңга, ында саңы турар-даа оваа бүрүзүнүң, орта бичии аъш-чемин салып кааштың, оон соонда оваадан чалбарып, ам чалбарыыр деп чүве бо-дур бо, ынчалдыр бо. Холдуң чаткаштың, бодун чаптар, ол чалбарып чорааштың, мөгейип кааштың, орук-чириим эки чорзун, олча-омаам хөй чорзун дээштиң, ол ажыл-агыйым-даа, ажыл-албаным эки чорзун дээштиң дээр болза, шупту эки болуп турар. Ол черде хамбы өскертип чүве-дир. Бистиң бир даргаларывыстың ооң өскертидип алган-дыр бо ламаларның аайында. Кандыг ооң олар, бис связьтыг бис бе дээр. Хамнарга сөглевес. Мен Тываның Дээди хамы кижи мен бо, 9 чылда соңгуттум. Кенин-Лопсан мээ документини ат салып берген бо. Сен ам, сээ хүлээлгем дүжаап берип тур мен, көрем дээштиң, ол эки бо хамнарны баштаар сен дээштиң, ол оон эгелээш чаагай болзун. Мээң шупту дугуржулга-даа чок, эртемденнер-даа дугуржулга чок. Оон соонда Россияның Дээди хамынга 18 чылда соңгуттум. Ам соңгаар орус деңиз хамывыска кээп турар чүве-дир. Москвадан шуут даргалар, бо Тываны хынаар дээш келген даргалар ам бо. Чазакты-даа хынаар дээш келген, оон соонда эртем-даа черлерин хынаар дээш келген, медицинаны-даа хынаар дээш келген, бо МВД-ни-даа хынаар дээн, домзак-даа черлерин хынаар дээн. Оон янзы-бүрү ындыг комиссиялар меңээ албан кээр дедаан. Мээң-биле чугаалажыр. Боттарының база ол хилинчектенип чоруур айтырыгларын база салып, аарыг-аржыын меңээ домнадып ап чоруп турар дедаан. Мен болгаштың бо даргаларны хоптавас кижи мен. Ол кончуг кээп турар даргаларга, комиссия даргалары дээрге кончуг улустар чүве. Ам-даа кээп турар, база дүүн база чорду дедаан. Ам чүгле бо мен ам чугаалавас аргам келди, аргам чок-тур. Тыва чонум дээштиң, кээргенчиг апарган дээштиң, ол тибетский идеологияларга, ол ламаизмге базындырып алган дээштиң, ана кээргээштиң, ам частып үнгеним бо.